कौन सा तरीका सही हो? अर ये लखण दे राखे सैं के तेरी माँ नै, अक बिछावणे में बैठ के रोटी खाइए? तो माँ, के बात होगी? ठंड ज्यादा हो रही है, जद बिस्तर में बैठ के रोटी खाऊँ हूँ। इसी बरफ ना जम री, जो तन्नै बिछाण्यां में बैठ के रोटी खाणी पड़गी। के बात है? चूड़ियां नै गेल लेग्या छोरा, अक ये भी पहरणी भूलगी? माँ, वे वेलवेट आली चूड़ी पहर री थी और बर्तन धोऊं थी तो उनका कलर उतरै था, रसोई में काढ के धर राखी, ये पहर ल्यूंगी। ये वेलवेट वेलवेट का तो मन्नै बेरा कोनी, कांच की चूड़ी होया करै सै, फैशन में उतर रही सै दुनिया। हाँ, एक बात और सुण, वो के काम जुम्मै लगाया था, करया तेरे बाप धोरै फोन? कौन सा माँ? कोणसा माँ? पीसे आला। माँ, या कोई अच्छी बात थोड़ी ना है। मेरा बाप कब ताई देवैगा? उनका फर्ज है बस बार-त्योहारी देण का। ब्याह दी थ्या दी, इब तो थारी जिम्मेवारी हूँ। जाम्मे बिना जी सूकै था? तेरे बाप नै नू कोनी बेरा, छोरी के कितने खर्चे हों सैं, अर के लेणा देणा होया करै। माँ, इसे भी के खर्चे होगे जो 20,000 की जरूरत है, और थारा बेटा कमाण लाग रया, उस धोरै कर ले फोन। के बात है? तू ज्ञान सिखावैगी मन्नै? अर तू बतावैगी खर्चा कित हो सै अर कित करूं सूं मैं? तन्नै पूछूंगी वा बात मैं? अर कान खोल के सुण ले, जै भूल के नै भी छोरे नै बता दी सै ना, अक तेरी माँ नै रपिये मांगे सैं, खिंडा ए दूंगी। और छोरा भी मेरा जामेड़ा सै, तेरी बातां पै विश्वास भी ना करै, वो आपणी माँ की बातां पै विश्वास करै सै। माँ, अपना घर खर्चा अपनी कमाई तै चाल्लैगा, मेरा बाप कब ताई देवैगा? तेरा बाप देवैगा, ब्याही है ना, तो तेरा बाप खर्चा भी देवैगा, अर तू ल्यावैगी। माँ, रोटी तो खा लेने दे। खा तो ली, कितनी देर की तो बैठी लाग री है चरण नै, भरया ना सै तेरा इतना ही? पहले फोन कर अर तेरे बाप तै बात कर, पीसे चाहिए तो चाहिए। करूँ। रोण नै आड़ै कोई मर ना रह्या, ठीक सै, जीवते जागते सां, अर छोरा बाहर रह सै, बार बार ये टेसुए ना बाह्या कर मेरे आगै। चोखे सौण भी कर लिया कर, ये उल्टे सौण ना काढ्या कर, ठीक सै? ध्यान कर लिए जो बात कही सै मन्नै। ठीक है माँ, कर लूंगी। कह दूंगी बाबू नै। और आइंदा बिछाणे में बैठ के रोटी नी खाती पाणी चाहिए मन्नै, ना देख लिए फिर बाहर पाओगी। और छोरे नै भी फोन ना कर दिए। कोनी करूँ माँ, मिल जाएंगे तन्नै तेरे रपिये। बेरा ना माँ कै के बड़ रहा है, कदे 5,000, कदे 10,000। इब ताई तो तू अपने धोरे तै दिए गई, और इब तो बापू धोरै फोन करना ही पड़ेगा। कोई बात ना बेटा, हाँ ठीक सै, आ जाइए। हाँ हाँ, ठीक सै, ठीक सै। विक्की, ओ विक्की। हाँ बाबू। उरै आ भाई। हाँ बाबू। के कर रहा है? कुछ ना बाबू, तैयारी सी करूँ था, जाऊँ था बस। बेबे का फोन आया था, 2 दिन पाछै आण की कहै थी, तू जा ए ले आ उसनै। बाबू, बेरा सै मन्नै किसी आण की कहै थी, बेरा कोनी तमनै उसकी सासू का? फेर किमे ना किमे कही होगी उस तै। मेरै तो एक बात कोनी समझ में आती बाबू, इन नै सब किमे हमनै इनका बोब्बा भर दिया, फेर ये क्यों छोरी नै दुखी करैं हैं रोज की रोज? ठीक है भाई, छोरी माड़ी माड़ी बोल रही थी। तो माड़ी माड़ी तो बोलेगी बाबू, एक बार कह दे आदमी, ठीक सै भाई, मजबूरी हो जाए, ले छोरी आगी रपिये लेगी, कोई बात कोनी। इन नै तो रोज की आदत होगी, नू कोनी दीखता अक आगे पिच्छे कोई सै नी। अरे कम तै कम नू तो सोच लो, रिश्तेदार इतने बढ़िया मिल गए, तमनै कूलर चाहिए उसकी जगह एसी दे दिया, फ्रिज चाहिए उसकी जगह तो डबल डोर का फ्रिज दे दिया, फिर भी इनका कोनी भरता। तो बेटा किमे कह भी कोनी सकदे ना, घर नै लुगाई लुगाई होगी। या बात तो बाबू मैं शुरू में कहूँ ही ना था कि बाबू इसा घर देख ले छोरी खातर, जिसमें एक दो आदमी हों, मर्द हों, ताकि किसे की सुनी जा, किमे गलत नी हो। पर जब तो तुम भी नू बोले ना, सही है बेटा, कोई कहण वाला कोनी, भुगत ल्यो इब। फिर बटेऊ में तो किमे कमी कोनी, जमा सूधा है। नाश तो उरै हो रहा बाबू, बटेऊ घर नै रहंदा हो जदे तो, उसनै नू ए कोनी बेरा कित तै दाल आवै है, कित तै के आवै है, वो तो अपने विदेश में पड़या है आराम तै। तो बेटा, ये ब्याह दी थ्या दी, इब किमे कर भी कोनी सकते आपां, भुगतने पड़ेंगे इब तो। सही है बाबू, वो बड़े बूढ्यां वाली बात होगी, छोरी दे राखी है भाई, करे जाओ इब जिंदगी भर। कोई बात नहीं, तू चल्या जा और उसनै लिया जाके। मेरा जी तो नू करै बाबू, मैं हाड़ै ल्याके बिठा लूँ छोरी नै, उनकै भी आँख हो जाएंगी। बेटा, किसकी छोरी घर नै बैठी है? तो घर अपनी ए बेइज्जती है इसमें तो। बाबू, बेइज्जती तो है, पर वाए बात है, रोज रोज की कास तै तो दिमाग खराब हो जाए ना। तू उसनै समझाइए किमे, कहदे मौसी ठीक कोनी। बाबू, मन्नै भेज दो, मैं इसी समझाऊंगा, फिर तम नू कहोगे, "तन्नै नू नी बोल कै आणा था।" मेरे मुँह में वे बात सैं, वो के कहा करैं उसमें, के बिटोड़्यां में गोस्से लिकड़ैं, मेरे मुँह में गोस्से लिकड़ेंगे। रोला कोनी करना, ना मानै ना तो अपनी बेबे नै ले आइए, हांड जाएगी थोड़े दिन, उसका मन ठीक हो जाएगा। याए तो दिक्कत सै ना बाबू, बेरा के है, इब उननै नू बेरा मौसी नै, एक बार इननै दुखी करूंगी, फोन जागा, फेर वे आवेंगे, पांच सात दिन ले जाएंगे, फेर भर के भेज देंगे। उसनै होगी आदत। तो के करां भाई, रवीना जमा सूधी है, जो कही जा वा सुनी जा है, उल्टे जवाब तो कोनी देवै। याए तो कमी सै बाबू, आपां नै छोरी तै लखण बढ़िया दे दिए, अर उननै था पाग्या, बेरा है, कहूंगी फेर जाके बैठ जाएगी। रै तन्नै जाणा, कोनी जाणा, वा बता दे, नहीं मैं जाऊँ। ना बाबू, मैं चल जाऊँगा काल। अर रोला नी करना है। ठीक। तेरा इसा ही स्वभाव है, बात ने बिगाड़ के आ जाएगा। दुखी कर लिया छोरी जमा। बस, इसका मारा तो बाहर लिकड़ लिया करे। के हो गया? तो नहाई थी। कौन सा टाइम है नहाने का, बता? सारा घर का काम करके फेर नहाना धोना चाहिए, समझा? समझ गया जी। सारी जिंदगी समझण में लाग री म्हारी तो, और तो किमे आंदा ही कोनी हमने। आ न्यू बता, तेरे जी में के है? लड़ाई करण की या फेर राजी खुशी मान जाएगा? सही है, उरे में बड़ी है पहलवान। बाबू देख लेगा, मने किमे ना, एक बार। देख, मैं कहूँ थी नहीं गया ना बाबू। बता। ओहो, बता, शर्माऊ। किमे ना लड़ाई करने की कहूँ थी, आ ले देख लूँ कितना क हंगा तेरे में आज। सारी मजाक कम डूबी रहेगा। लागी के है था? मेरे पास सुन को सुत्ती मेरी कोनी। तेरी लागी ना, मेरी तो कोनी लागी। कुछ कोनी कहूँ था यार, वो फिर उसका फोन आ रहा है रात बेबे का यार। इब क्या हो गया? होगी दिक्कत उसको बुढ़ी की। मैं बोलूँगा फिर बाबू नू कह दे है ना, रिश्तेदारी का काम सै। तो वो तो है ही, बाकी रोज रोज यूँ ठीक कोनी। अर मैं तो न्यू कहूँ हूँ, एक दिन ठा के ना अर दरखास्त दे दे इनकी, एक बना ल्यो वीडियो, आप्पे ना पूंझड़ पाधरा हो जागा। अरे मैं तो दरखास्त दे दूँ यार, फिर वाए बात सै, छोरी का घर उजड़ जाएगा, समझा कर तू यार। हाँ, यो उजड़े कोनी, न्यू बसेगा, तन्नू बेरा है। ये 10,000 कदे, 50,000 कदे, 20 कदे, यो दहेज के लालची हैं, समझा? यो दहेज जाओ है किस्ता में, ना बेरा हो तो। अर इनका एक के इलाज है, अर वो है थाना आले, सुथरी ढाल करेंगे। ये दोबारा मांगे ही कोनी ये। अर के तसल्ली है? इब तो ये थोड़ा थोड़ा मांगे हैं, किसे दिन बड्डा भी मुंह पाड़ेंगे। ये नू कह दें, म्हारा हेलीकॉप्टर खड़्या कर दियो। जाऊंगा मैं कल लेण उसने, जब बात करके आऊंगा, मौसी ते हिंदी में समझा आऊंगा। बाबू ते आराम ते बात करिए। मैं तो समझा राख्या हिंदी में। मैं तनु कहूँ एक काम करिए, अगला नु कह दिए, अगर उनको तलाक लेणा है तो सुथरी ढाल आ जाओ। या ए चीज कहूँ मैं। हाँ। उनने नू कह आऊंगा, अक रोज रोज का सांग तो करो ना। अरे थारा नू भड़क सै कि इन्हें मार पीट के रोज भेज द्यां, हाँ वे किमे न किमे दे दे हैं, रोज का सांग ना करो। जब तलाक लेणा है तो आज ले लो, बात खत्म। ठीक सै, याए कह के आइए, कम ते कम हमारी छोरी म्हारे धोरे तो रहेगी, और किते ब्याह थ्या की घाल देंगे। अर आजकल के तसल्ली कर सकां हां किसे के ऊपर? दहेज के लालची हैं, रोज अखबारां में, रोज टीवी में देखा, आज वा जला के मार दी, आज वा घर तै काढ दी, फेर इल्जाम के देवेंगे, अक चरित्रहीन थी, घर तै भाजगी। याए तो दिक्कत सै यार, और किते ब्याह द्यांगे, कम ते कम छोरी का घर तो बस जाएगा। रोज रोज इस कलेया तो शांति तो रहेगी। ना भी ब्याही जागी तो बोझ कोनी वा, घर ने रह लेगी। कोई बात कोनी यार, मैं आज तो ऑफिस में जा याऊँ एक बार, फेर काल छोरी के जाकर आऊंगा। इब नू ना कह दिए ऑफिस की छुट्टी कर ले, फिल्म दिखा ल्या। और तने कही थी मेरे ते। तो आऊंगा मैं 1 बजे, ठीक सै? अरे सुन तो ले, हाफ डे करके आ जाऊंगा मैं, फिर चल पड़ांगे। हाँ, तेरा हाफ डे होता है। तो ठीक सै, आज फुल डे कर आऊँ, नाइट में चलांगे बस। हाँ, तन्नै नू बेरा है, बाबू 9 बजे रोटी मांगेगा रात नै। अर उसने गरम गरम चाहिए, बेचारा नै खाई कोन जाती। अर तू उस टाइम पर थिएटर में बिठाई पाओगा, के कहूंगी बाबू नै मैं? तो ठीक सै, मैं एक काम करूं, एक तो बड़ी एलईडी ल्या द्यूं तने 52 इंची, अर इसमें लीली हरी लाइट लगा द्यूं, ठीक सै? अड़ै सोफा पै बैठ कर आराम तै देखे जाइए, थिएटर बरगा मजा होगा, वूफर और लगा द्यूंगा, एसी चालू कर लिए जाड्डा में, ठीक सै? बेरा तो था, मैं कंजूस के घर में आगी, बाकी इतना कोन बेरा था मन्नै। अर जे कुछ नहीं। एक बार सुने, जै मैं कंजूस होता ना, तो फिर तेरे काना में झुमके का ले आती, ठीक सै? ओहो। ओहो। ब्याह में पहराए थे ये, समझा? उसके बाद बता दे, किसे दिन ल्या के दिया हो तो किमे। आंगली और लग गई। माँ, जाऊं मैं? कान खोल के सुन ले, रपिये 50,000 ल्याए बिना घर में ना बड़ जिए। अर सुने, परसों आ जिए। अर जे नहीं रपिये ल्यावे, तो ठिकाणा और किते टोहिए, उरे बड़न की हिम्मत भी ना राखिए। माँ, कल तो तू 20,000 कहो थी, पर आज 50? हाँ, वा फोन की बात थी। अर इब घरां जाण लाग री है ना, तो 50 ल्याणे सै, तो ल्याणे सै। माँ, नू तो बता दे, तू इतना रुपया का करा के गी? आग लगाऊंगी। माँ, एक बार इसने बता दे, सारी जांच पड़ताल करेगी या, के करेगी, के नहीं। तेरे ते जो कही है ना, वा सुन ले। माँ, ये के बात, आपणे ऊपर मिनिस्टर लाग रही के या? सारी बात बूझी जा। कड़ा की मिनिस्टर लाग री सै? चली जा, खड़ी खड़ी म्हारा मुंह के देखे है उरै। जाऊं माँ। नू क्यों, कौन सा तो नू जागी। और सुन लिए, परसों आणा है तो आणा है, ना फिर देख लिए। और रुपये भी 50,000 लेके आओगी। माँ, जिस हिसाब तै या बात करे थी ना, मन्ने तो कोन लागता रपिये लेके आओगी। तेरी माँ ने जाणे कोनी, रपिये तो ल्याणे पड़ैंगे। और रपिये लेके घर में बड़ैगी, ना बड़न भी कोन दी। वाह, बात तो ठीक सै माँ, पर। पर के? चल कोए ना, परसों देखांगे, रपिये लेके आवैगी जिब। अरे माँ, मैं तो न्यू कहूँ, तेरा जी करै ना, उन रपियां नै उड़ै बरतिए। सही कहै बेटी, 50,000 खुल्ले खर्च करूंगी। एक बार लेके तो आण दे, गई तो सै महाराणी। वा ए बात सै माँ तेरे लिए, जै नहीं रपिये लेके आवैगी, हाडां क्यूकर पड़ ज्यागी। या तो चेतावनी पहले ही दे दी। काम्पैगी थर थर न्यू, अर 100 बार समझैगी, जै ना पीसे मिले तो। मेरी बात तो सुण माँ, जै पाई बेशरम अर जै आकै खड़ी होगी गेट आगै, फिर क्या करोगे? फिर तेल लगा के इतना बड़ा डंडा धर राख्या, टकणे झाड़ द्यूंगी, मिनट एक लागेगी। रवीना। बाबू। आ गई? हाँ, आ गई। ये विक्की ल्याण नै जा था तन्नै, वो त्यार होण लाग रिया है, तू आगी, ठीक सै नै? बाबू, जे ठीक ए होती तो के दो ए महीना मैं आ लेती, वो भी थारे तै बिना बताए। माड़ा मन ना करै बेटी, मन्नै बेरा है। मनीषा। भाभी, राम राम। राम राम। आ जा। जा, चल। बैठ जा बाबू, माड़े लिया दिन चा पाणी। के बात हुई? बाबू, वे ही बात हैं उनकी, और उन जरूर कोई नई बात कोनी। और इबकै मैं कोनी जाऊं उल्टी, मैं अड़ै ही रहूंगी। उसका तो मन्नै बेरा ए है किसी के सै वा। बटेऊ तो बढ़िया है। अर बेटी, किसकी बेटी घर नै रही है, न्यू के पार पड़ै है? हमनै बोझ कोनी, यो गाम राम तो कोन जीण दे, पार तो तेरी उड़ै तै पड़ैगी। बटेऊ ती बता दे। बाबू, मैं उसनै इतनी दूर बैठ्या नै टेंशन कोनी देणा चाहती। वो गया था नै जिद न्यू ए कह गया था के माँ नै और बेबे नै संभाल कै राखिए, इन्हें परेशान ना होण दिए। बेटी, तू तो संभाल के राखै है, वो तो तेरा ख्याल कोन राखदे। बोल, कितनी माड़ी होगी, कमी तेरे में है, तू बोल के जवाब कोन देंदी। बाबू। इसे बात का फायदा ठा रहे वो हैं। मैं तो घणे जवाब द्यूं हूं, पर बेरा कोनी उनकी तो नीत ए किसी है। ये पाछले दिन बोली के ढूंढ में जद बड़िये, जद तेरा बाप धोरै तै तू 50,000 रपिये ले आवै। 50,000? कोई नी, तू रोवै ना, ये भी करूंगा। के बेरा मान ए जावै, आगै मांग ना करै। बाबू, मन्नै कोन लागै कि वह मानैगी। उसकी नीत इतनी गंदी है जिसकी कोई हद कोनी। और तमनै ही बिगाड़ दी वा दे दे के नै। और बाबू, तमनै ही उनकी आदत बिगाड़ दी रपिये दे दे के नै। तो तेरी हालत देखी तो कोन जान्दी म्हारे पै। के करां, न्यू सोच्चां हां के बेरा छोरी का घर बसे जा, बसे जा। फिर वा लुगाई घणी नीत की माड़ी है। तू माड़ा मन ना कर, जा चाह पाणी पी ले, करूंगा जुगाड़। छोरी की हालत देखी भी कोन जान्दी। और कहै तो ठीक सै यार, जितने रुपये देंगे उतनी उसकी मांग बढ़दी जा है। रवीना, देख अड़ै बैठी है, मैं तन्नै सारै रुक्के मारती हांडूं नीचै। अड़ै क्यों आगी? रोटी सब्जी बणा के आई हूँ, चल खा ले। ना भाभी, मन्नै भूख कोनी, थमे खा लो। भूख कोनी? पर क्यां तै? रोटियां का टाइम पै तो आई ए थी तू, तो टूक तो खा ले। अर जै कोई इसी बात सै मन्नै बेझिझक होके बता दे, न्यू ना सोच मैं तेरी भाभी हूँ, मैं तो तेरी सहेली बरगी हूँ। बता के बात सै? के बता द्यूं भाभी, इबकै 50,000 की डिमांड करी है मेरी सासू नै। 50,000? हाँ। क्यों? उसनै क्यां मैं चाहिए हैं? बेरा कोनी, मन्नै पूछी जब तो न्यू बोली कि मैं तो आग लगाऊंगी। तेरे तै कही है नै, तो बस उतना कर। और भाभी, मेरे तो न्यू समझ मैं कोनी आरी। मेरा भाई एक तो कमाणिया, तम भी कितने एक रपिये द्योगे? तू भी न्यू सोचती होगी के रोज रोज मेरी छाती फूकण खातर आ ज्या सै। चुप कर पागल, इसी बात करया करै हैं? अर मैं क्यों सोचूंगी भला, तेरा घर सै। मैं तो काल आई हूँ इस घर में। पहलां तो तेरा ही अधिकार है ना इसमें, अर भाई के किसे दूसरा का है? तेरा ए तो भाई है, उस तै ना मांगैगी तो मांगैगी किस तै, हैं? अर देख, कोई बात कोनी, 50,000 का भी कर देंगे जुगाड़ कितै तै। बाकी न्यू बता, बटेऊ किमे कमावै सै अक ना? वो तो भतेरा कमावै है भाभी, पर मेरी सासू ए लालच की भर री है, इसका बेरा ना क्यां गाळ भरैगा। तो फिर तू उसनै कहती क्यां तै कोनी, एक बार बता के तो देख, अक माँ न्यू न्यू करै है। ना भाभी, वो तो पहले ही दूसरा देश में बैठ्या है, उसको और भड़क हो जाएगी। मैं ना चाहती कि लुगाइयां की बातां में वो बीच में पड़ै। और पहले ही मेरी नणद घरां बैठी है, उसकी भी तो घणी टेंशन है। वा ब्याहणी है, पढ़ाई होगी उसकी, आगै वा कोर्स करैगी, उसकै तो बस अपणा रपिया कमाण की है। वो किम्मे कोनी कह मन्नै। तो ब्याहणी है तो इसका मतलब न्यू थोड़ी ना है अक भाई सारा तू ए करके देवैगी। अर देख, मैं तो न्यू कहूँ हूँ, अगर जो कोई एक बार मांगण लाग जावै है ना, तो इतना भी बेरा है कि उसका कदे जिंदगी में भरया ना करदा। अर तू चुप नी करावैगी तो फिर हम तो कहां के इसका? हाँ, मन्नै तो तेरा भाई लेके भी कोन जांदा ना, तेरी सासू नै सुणा तो मैं भतेरी द्यूं, पर के करूँ? अर तेरा भाई अर बाबू न्यू चुप हैं के एकली लुगाई लुगाई होगी, उनकी गैल माथा के मारै। या ए तो बात है, जे घर में और होए, जेठ होए, सुसरा होए, तो उननै तो कोई किमे कहवै तो के बेरा इतनी चलाई टिक जावै। चल, तू रोवै ना, छोड़ सारी बातां नै, दे देंगे 50,000 भी। और के करां इस तै फालतू? चल, रोटी खा ले नीचै चाल के। इब भूख कोनी, थोड़ी देर में खा लूंगी। देख, जाड्डा का मौसम है अर तू ऊपर बैठी है, ठंडी हवा चालै है, घाम तो जा लिया। ये चाल नीचै चाल, इस तै अच्छा तो बिस्तरा में बैठ जा। और मैं न्यू कहूँ थी, काल ए जाऊंगी मैं, रुकूं कोनी। ना फेर कलेश कर देगी वा मेरे जी नै। तो दो चार दिन तो रुक कम तो कम, किते तो जुगाड़ पाणी करेगा तेरा भाई। ये 2 महीना पहला तो दिए थे, तन्ने भी बेरा है, हैं? तो इतने पैसे फिर, चल ठीक से, तो तेरा नू जी करे है तो दहा करांगे कितोड़े तै। ले चाची, आज तो थोड़ी धूप लिकड़ आई। और ना तो दिखावे ही कोनी घाम। घाम की तो इसा काम हो रहा से, उग ज्या सै अर छिप ज्या सै। बैठा के थोड़ी देर। और कड़ै गोड्डे म जान रह रही से, टूट गए गोड्डे तो जम्मा। सही कहा चाची, आराम तो करती कोन्या, सारा दिन काम का लगी रहे। ए काम तो करना पड़ा से, वा तेरे ली ननद भी तो इबे कुआरी से न, अर छोरा से वो बाहर जा रहा से, ना करूँ तो किस न कहूँ बेटी। ये थोड़ा टेम लाग्या था, मखा चाल पार्क में हांड आइए, ना कड़ै टेम लाग्या था। ए चाची, या बात तो ठीक से तेरी। फेर मैं दुराणी काम कोनी करांदी के, कि मैं? के बात, उसने कतिए पालोगे के? बेटी, के पढ़ना हो था, तने बेरा ही से, छोरा बाहर रवे से, अर कह द्यूं सू तो जी ना आ ज्या से। अर ईब तो एक बात और से, मैं तो खींच के लेण लागी। कितनेक दिन नरमाई खींचू, खींच ली घणी ए दिन नरमाई। अर ठीक से चाची, बहू ने जितना दाब कर लेवा ना, उतनी अच्छी बात से, ना सर प फैल जाने 1 मिनट लगावे है। सिर पे बावली, एक बार बोलूं सू, चार बार बोलेगी, और किन्ना किन्ना मुंह चढ़ा के बोलेगी, मन्ना तो उसकी ढाल मुंह भी कोनी करना आवे। ए चाची, के करेगी नुन्ना नुन्ना मुंह करके? फेर म्हारे बरगी नु सोचेंगी, चाची नखरेली होगी। बेटी, किसा नखरेला से, थमने तो बेरा ए से। ना तो बेटी, तेरे चाचा में छो था, अर ना कदे मेरे में छो था। हम तो दोनों इसे सीळे सुभा के थे। ए चाची, सीळा सुभा की है, जबे तेरे धोरै बैठ जावां, ना तो फिर म्हारा भी जी ना करा आण ने। यो तो मन्ने बेरा से मोनिका, तेरा भी जिदे जी करे से जिब चाची सीळी से, अर आगे तो तेरे गेला बात लगाओ से, अर नहीं तो तू चार कदम टल के जावे रे, अक चाची तो सीधी जाओगी। ना चाची, इतनी अच्छी है, जबे तेरे धोरे बैठ जावां हाँ, ना तो और भी से पड़ोस में, किसे धोरे जावां हम। अच्छा मोनिका, सारी बातां न छोड़ बेटी, म्हारे भी वा जा रही से घर ने, 2 दिन का नाम लेके गई से, और इब ते भी ना आई से। अर मन्ने इतनी करड़ी करके कही थी, अक तीसरे दिन तो आ लिए, फिर क्यां ने, बस बाबू दिख जा से और भाभी बत्ते मारन ने मिल जा से। क्यां ने जी करता है, करता है, आड़ै हांडी जाऊं मैं जाड़ा में काम करती। चाची, तू ए है ढीली डोर छोड़ दे है, कस के राख्या कर न, आपे कोन्या जावै किते भी। ये इतनी कहूँ सू, नकटी से नकटी, ऊपर का उतरे से, मेरी बातां पे ध्यान ए ना दिंदी। ये जाऊं सू, मनीषा से घर ने एकली, चा पानी दूंगी बना के मेरी बेटी ने। ठीक है चाची, तने तो काम घणा ए है, अर मेरे तो करण आळे सै। सही कह से बेटी, करण आळ्यां का ही फर्क से, अर मन्ने तो जाके करणा से। काम करवाण का भी तरीका होवे, सारे आण बहू न तासे जा, उसके घेटी में गुट्ठा दे राख्या है। ये भी पानी कौन ठावे? बाबू, क्यों दुखी हो रहे हो? मोटर क्यों ना चला ल्यो? बेटा, लाइट जा रही थी, मखा पौध्यां में घाल द्यूंगा इतने। अच्छा, लाइट जा रही है बाबू? कोई ना, भीतर तै बाल्टी भर के घाल देते पाणी। अर छोड़ो इन बातां न तो, मैं नू कहूँ था, वो मनीता नू कह दी अक फिर 50,000 मंगाए हैं। देणे तो पड़ेंगे भाई, उसकी सासू का बेरा कोनी किसीक से। सही है बाबू, नू सिर पे बिठाए जाइयो इन्हें दे दे के, बढ़िया है। ठीक से, करूँगा किते ते जुगाड़। भाई, तेरे भी बालक आ रहे हैं, घणा तन्ने भी कोन्या कह सकता, क्यूंके खर्चे बढ़ रहे हैं। करूँगा किते न किते ते। बाबू, कर दी ना भाई छोटी बात, थारी औलाद हूँ मैं, थारा ही खून हूँ, सब किमे बेरा मन्ने के होना के नहीं। लो, 50,000 रुपये हैं ये, 60,000 रुपये आए थे इबकी तनख्वाह के, 10 बच रहे हैं, उस तै घर का खर्चा चाल जाएगा। दे दियो, उनका तो बोबा भरो। एक बार मनीता तै बूझ लेंदा। बाबू, आज तक ऐसा होया है कि तम अर मैं कोई काम करां अर मनीता बीच में नु कह दे, क्यों करण लाग रहे हो? नु है बेटा, बाळकां की सलाह लेणी जरूरी है। बाबू, बाळकां की सलाह लेणी जरूरी है, लेकिन जब सिर पर बड़ा बैठा हो ना, तो बाळकां ते पूछणी नहीं चाहिए। घणा ए बड़ा हो गया, समझदारी आली बात करन लग गया। चलो। मैं आखिरी बार आया हूँ माँ जी, तम बस मन्ने नू बता दो, इसने मेरे गैल भेजोगी कि ना? तम इसतै नू पूछ के देखो, इसने कदे सुत्ती ने ठांदी हो, इसका आगे काम नहीं कर दियो। वा बूढ़ी लुगाई, अर या जवान, फेर भी इसका आगे आगे लागी रह है। इसने क्यां चीज की कमी है, या क्यां खातर कोनी आंदी, और क्यां खातर तम कोनी भेजदे इसने? मन्नै तेरे तै बताई थी ना, जिब न्यारा होगा ना, जिब मन्नै ले जाइए, मैं चाल पड़ूंगी, इतना मैं ना जाऊं। कित छोड़ द्यूं उसे एकली ने? अर छोड़ भी द्यूंगा, गाम राम के कहेगा? दो रोटी ए तो खा है वा, और तो किमे कोनी मांगदी ने, अर इसतै तो फालतू काम करे है वा। सौ का तोड़ एक ए है, मैं कोनी रहूं उस बुड्ढी गैल, मन्ने को अच्छी लागे न वा। देख लियो माँ जी इसका बोलने का तरीका, वा बुड्ढी है के, माँ लागै इसकी, अर मैं थामने बुड्ढी कहूँ तो थामने किसाक लागेगा? फिर बुड्ढी ने तो बुड्ढी ए कही जागी, ये क्या वा 16 साल की बने से? अर सुन ली ने, मेरी बेटी ना जा उड़े, अर मेरी भी सुन ले, इसका बाप ने तो रिश्ता करया था, अर यो रिश्ता मैं तोड़ू सूं। ठीक से, तोड़ो है ना, मैं भी तलाक दे दूंगा। अरे मेरा ना सारी समझ में आगी, सारी गलतफहमी दूर होगी मेरी। अक या क्यां खातर आड़े है, या क्यां मेरा घर कोनी बसाओ है, ठीक? क्यां खातर है, रे इतनी तो बता जा। बेरा ने कड़े ते बैर हुया सा, कड़े मेरी छोरी, अर कड़े ट्या ट्या, कड़े म्या म्या। माँ, जिबे तो मैं जांदी कोनी, सारी हाण यो ही कळेश रह उड़ै। मेरी माँ नू, मेरी माँ नू, मेरी माँ नू नी कह देगी, मेरी माँ नू नी कह देगी, मेरी माँ कह है तो देखणा भी कोनी। ईब आंख फुड़वा लू के मैं मेरी? नू कह, तू फोड़ ले तेरी आंख, मैं क्यों फोड़ ल्यूं मेरी आंख? अरे देख क्यूकर गया सा, फुरड़ा मार के लैया सा। गया तो नू है जणू के बेरा ने कितने किल्लां का मालिक हो। जाण दे, जाण दे। मेरी बेटी ने इसा बढ़िया घर में ब्याहूंगी, ठाडा घर, जिसका देहळियां ताहीं भरया होगा। अर इसा सुथरा छैल छोरा टोहूंगी। माँ, के सही हो? पहले तन्ने कोन्या दिखी, ठीक से? ए, मेरी ना मानी तेरा बाप ने। रोई थी मैं उसने, वो तो मर गया, अड़े इसने छोड़ गया, बटेऊ सा ल्याया यो। इसे इसे बटेऊ होंदे होंगे। छोरी के गेला चलता भी सुथरा कोन्या लागै। कट्टी रांद, चाल गया। अर सही हो गया, ये तो तोड़ होणा ही था बेटी, आज नहीं तो कल। माँ, यो आपकी माँ नै छोड़े कोनी, ठीक सै? अर मन्नै यो गेली राखे कोनी। यो तो नू कहे बस, मेरी माँ की सेवा करी जा, मेरी माँ नै काम ना करण दे, खाट पर रोटी दे। मन्नै सारे काम करके देख लिए माँ, फेर भी इनकै सुख की रोटी कोनी। माँ। हो गया टेम? दो दिन का नाम लेके गई थी, तन्नै नू कोनी दिखै था अक काम पड़्या सै, अर उस बूढ़ी लुगाई तै बणै कोनी? जमाए शर्म बेच खाई के? माँ, घरां रुपये धरे कोनी थे। भाई की तनख्वाह में टाइम था, ज्यादा टाइम लाग गया। तो खोसड़ा नुए ले री सै क्या हाथ में? फोन करके बता तो दे अक माँ मन्नै टेम लागेगा। अड़े मुँह पाड़ पाड़ देखी गई मैं बाट, इब आवे, इब आवे। अरे उतरा भाई, 60,000 रुपये ले सै, इतने रुपये कोनी पावै थारे पै? तो माँ, मेरे भाई का भी तो परिवार है और घर में भी। हाँ, बोल, के है घर में? घर में खर्चे भी तो भतेरे हो जाए हैं। ओहो, उन्हें रुपयां तै थारा खर्चा चल रहा सै। तो और के माँ, मेरे बाप का कोई साइड बिजनेस थोड़ी ना चल रहा सै। ये बहाने, ये लपर लपर बातां ना मारे। रुपये बता कित सै? ल्या दे दे तावली सी। बैग तो इतना बड़ा लेके गई थी, जणा भर के ल्याओगी। इसमें गेर ल्याई डेढ़ तिगनी। माँ, बस बहुत हो गया है, इब आगे ना मांगिए। मेरे बापू ने बहुत शर्मिंदा होकर नै रुपये दिए हैं। के बोली सै? और ना मंगाइए, मैं के इन्हां नै खाऊंगी? गावड़ी ढूंढी सै दूध पीण ताहीं। हांडा दी घर घर लोटा ठाई, डोलू खातर बेला, लास्सी घाल द्यो, लोगां की खाणी पड़ै थी, उसते पंडा छूट ज्यागा। बता, इसमें मन्नै क्या कसूर कर दिया? अक मैं इसमें बानी लगाऊंगी, अक छाती पे धर के ले जाऊंगी? थारी ए खातर तो मरूं सूं। तो माँ, फेर भी नू अच्छा कोनी लागै, तीसरे दिन कदे कितने, कदे कितने। तू अच्छा सिखावगी क्या मन्नै? मन्नै न्यू कह राख्या, तू मेरे आगे ना बोल्या कर इतनी, ठीक सै? आराम तै बात करणी सीख ले। एक तो तेरी सासू सूं मैं, दुश्मन कोनी। अर मन्नै भुंडी कोनी लागदी तू। रपिये मंगांदी, गोड्डा सू लाग ज्या, टप्पा टप्पा बेरा ना कड़े भरी सै, नहर बही जा सै, सुरड़ सुरड़ सुरड़। ल्या, इसा के ल्याई सै, इसमें धर दे, पाछै देखूंगी। हाँ, अर और के दिया तेरी भाभी नै? बस माँ, दो सूट तेरे दिए हैं, दो मनीषा के, और किम्मे कोनी दिया। चल ठीक सै, देखूंगी फुरसत में। काम के भी दे राखे सै अक नुए लेदू जू सै। अर सुण, या गां ले के आणी सै, कही थी उस ताहीं अक श्याम नै पैसे दे जाऊंगी अर दूध देख जाऊंगी, अर देखणा के था, खोल ल्याऊंगी जब पसंद आएगी तो। अर इतणे काम कर लिए, कदे नै बैठी रहवै महारानी की बणी। करूँ माँ। करूँ सूं माँ। अर कदे नै फोन पर चिपट ज्या। ठीक हो ग्या, के ये सारे की थोड़ी आवगी गां, किमै राख ल्यूंगी अर किमै गां ले भी आऊंगी। देख। कालजा पाड़ता, गिर, बाबू सुण लेगा तो के कहेगा? नू तो देख लिया कर। बाबू सै ए कोनी, आड़े होगा, कड़े जाओ था। एक बात कहूं तन्नै? बता। कदे भी आके मजाक करण का मूड हो, कदे प्यार ते बात करण का मूड हो, ऐसी इसी तीसी मार देगी, पूछे ना बस। तो यो कौण सा मजाक करण का हो है कि आदमी अपणे काम में लाग रह्या हो? तो और के, तन्नै ठाकै ऊपर ते नीचे फेंकूं, वो मजाक मन्नै सेक जाएगा फिर। पंडा छूट ज्यागा, दुखी हो रहा होगा वो भी मेरे ते, है ना? मर जाएगी एक में, ढंग की बात बोल लिया कर। शकल सोणी कोनी, बात तो सोणी कर ले। तन्नै बात आओ है, तेरा बसा दिया होगा, ज्यादा भुंडी शकल की लागूं हूँ। जा ली आंदा कोई बढ़िया सी शकल की, फेर बता दियो तन्नै, किसे गुलगुले खावे रे। ए, तेरा मुंह बेरा किसा है? जम्मा चारपाई वरगा। हाँ, अर तेरा मुंह जो चारपाई में पांद घला है ना, वो टूटी होड़ी, उन वरगा। ठीक सै। सारी बात छोड़। अच्छा, नू बता, फोन फान आया है कि? मेरे धोरे फोन आया करे? मेरे धोरे जद आवगा, जब पैसे की जरूरत होगी। फिर भी पूछ तो लेते, ठीक सै कि ना सै। बाबू जिक्रा करे था। मैं कहता, भाई, छोरी तै बात तो होई थी, कहवे तो नू थी कि ठीक सूं, बाकी बातां ते तो मन्नै कोनी लागती भाई ठीक, नू लागता दुखी हो रही होने। देख, मैं तन्नै कहूँ, जा जा के टाइम सर संभालते रहोगे ना, तो ए बढ़िया है। अर बाबू नै ना लेके जाया करो। इबके जाओ तो एकले जाइयो। अर एकले जाओ, अच्छी दाऊं खींचेगी उसनै पकड़ के ना। कोनी खींचना। इब जाऊंगा ना एकला, बिना बताए जाऊंगा, एकदम सरप्राइज सा दूंगा उन्हें। छोरी नै भी कोनी बताऊं। सरप्राइज की तो मैं बताऊं, आप एक काम करो ना। हाँ। उन्हें सरप्राइज मैं दे दूं, एकली नै भेज दे। उसकी सासू नै कूट के भाज आऊंगी मैं। मैं कहूँ था ना, सही कहूँ था मैं, शकल सोणी कोनी, बात तो सोणी कर ले। एकली नै भेज दे। के चली जाएगी तू इतनी दूर? हाँ, मैं चली तो जाऊंगी। हाँ, उरे पाणी का बंटा लेके जा, उसमें तो आते हैं रास्ता भूल जा कई बार। नू कहेगी, मैं तो पड़ोस वाली ताई नै भेज दे, उसनै लेके जाऊंगी। तो घूंघट काढणा पड़ै है, फेर वो रास्ता भूल जाऊं, कोनी समझ में आवे है, बाकी उड़े चली जाऊंगी। मन्नै पीटण में बहुत मजा आवे है, अर उसकी सासू नै तो क्यां कै बांध के कूटूंगी? अच्छा, मन्नै सोचण दे 1 मिनट। हाँ, कुर्सी के ऊपर बिठा के और वो फिल्मां में दिखाया करे ना, नू हाथ पैर बांध के, और फिर उसके गोड्डे गोड्डे मारूंगी, गोड्डे के ऊपर बेलण दे दे के ना। बेरा भी कोनी पाटेगा, ना किसे नै बताण जोगी। नू कह देगी, इसकी भाभी आई थी, वा कूट के भाज गी। किसा लागे मेरा प्लान, बता। बताऊं? इसा प्लान सै तेरा। प्लान मेरा सुण, तन्नै मैं बताऊं, उरे नै कान कर। सै तो यो भी बढ़िया। यो ज्यादा बेटर है। आड़े के कोई सुणै था? वो भी बता देता। अरे बाब्बू नै सुन ली तो इसतै मेरा के होगा? ना रहेगा बांस, ना बाज्जेगी बांसुरी, अर काम भी बन जाएगा। सही बात सै। ठीक सै। हाँ, अच्छा है, बढ़िया है। चाल इबे, टिकट बुक करा राखी, उस दिन का रोना हो रा, एक साल होग्या। सच्ची में? हाँ, बाब्बू नै परमिशन दे दी। चल फिर आ जा, तावला आ जा। माँ। हाँ। मेरी बात सुन ले। मैं हो ली जमा दुखी। तनै बेरा, तड़के लिकड़ के जां, सांझ नै आ के बड़ूँ हूँ, अर पूरे दिन उड़ै खड़ी रहूँ। मेरे तै पायां कोन जाया जा। मैं नू कहूँ, एक मनै स्कूटी दुआ दे। किसी बात करै बेटी, क्यां की दिवा दूँ स्कूटी तनै मैं? माँ, किसी बात करण लाग री है, भाई नै कह दे, भाई दुआ देगा। ए बावळी, तेरा भाई नै तो न्यू भी ना बेरा, तू घर में बैठी सै रूस के नै, किस तरह कह दूँ उसनै? माँ, तू एक बात बता, के भाई भाई कान देखी जाए, के मैं ते जामेड़ी कोनी? के तू मेरे तै प्यार ना करती? मैं तेरे तै प्यार करूँ बेटी, फेर इसी बात सै, कोई दिन डटना पड़ेगा। इब खड़े पां की हथेली पै सिरसम हरी हो सै? माँ, एक बात बता, वाए बात सै, धोरे रोटी धरी हो अर तू भूखी मरी जा, या बात अच्छी है के? धोरै रोटी, ए मैं समझी कोनी, के बोल्लै सै तू ए? माँ, अपना वा रै री, उसनै कह दे। उस आळी बात तो बेटी मेरे ध्यान में कोन थी, मैं तो जमाए भूलगी थी। अर इसी दिमाग पर तै उतरगी थी, जणो तो घर माए कोन्या। चोखा तनै याद दिवा दी। इब देख तेरी माँ का झटका, मिनटां में स्कूटी आवैगी। माँ, तू तो सारी काम की बात भूल जा है, आखिर में मन्नै याद दुवाणी पड़े है। अच्छा ठीक सै, मनै बेरा सै तू मेरी बेटी सै, मेरी माँ ना बण्या कर तू। माँ, तू ऐसा काम करे ही क्यों है कि मन्नै माँ बणना पड़े? अच्छा ठीक सै, जाऊँ मैं, करूँ उससे बात, के करै सै वा। अब नू कह दिए, जितना जल्दी हो सकै नै, उतना जल्दी स्कूटी मंगा लेगी। माँ, तनै बेरा है, पाई चाल चाल के मेरे तो गोड्डे रह गए। नू बता, कै साल मैं पाई जाऊँ? तनै आप तो दिखाई कोनी। नू कह दे, कोई नै घूमती फिरती आ जाइए, किमे खा आइए, फिर अर टेम्पो में जाऊँ ना, सारे छोरी पे मजाक उड़ावें, ओए मनीषा, थारे तो गाड्डी भी सै, और फेर भी तू नौकरी जा, तू पाई हांडी जा है, टेम्पो में जा है। हाँ, गाड्डी तो सै, फेर आपणे चलाणिया कुण सै? अर तन्नै के चलाणी आवै सै? माँ, जिबे तो कहूँ, दुआ दे स्कूटी, वा तो मनै चलाणी आवे है। तो ठीक सै मेरी लाड्डो, इब कही अर मिनट्यां में आवैगी स्कूटी। मनै बेरा है मेरी माँ का, मैं किमे मांगूँ अर मेरी माँ ना दुआवे, इसा होए ना सके। ठीक सै, कहूँ। ठीक सै माँ। ले, स्कूटी और मिल जागी, मनै तो मौज हो जागी। फिर सारी छोरियां नै बताऊंगी, के ले मनीषा भी ले आई स्कूटी। रवीना। माँ। हाँ, के करै सै बेटा? किमे ना, बस बिस्तर तह करूँ थी। अच्छा, सारा काम हो गया बेटी? किमे रह तो ना रहा सै? बस माँ, झाड़ू पोचा रह रया है, और तो होग्या। तेरा तै बात करणी थी बेटी। हाँ माँ, बोलो, के बात करनी है? बात तो के करणी थी बेटी, लाख एक रुपयां की जरूरत थी। लाख रपिये? इब क्यां में चाह गे माँ? के करोगे इतने रपियां का? ए बेटी, के बताऊं तनै, न्यू सै, साधन आ ज्या, आण जाण की दिक्कत कोनी होवै, साग सब्जी ल्याणी पड़ ज्या सै, अर ऑटो में पड़ के जाणा पड़ै सै। और तो के आवैगा, लाख में तो स्कूटी ए आवैगी, तनै बेरा ही सै। तो माँ, साग सब्जी आले गली में आन लाग रहे, उन धोरे ले ल्यां हां। और नू तो है कोनी, रोज रोज मार्केट में जावां हां, महीना में एक आधी बार जाना पड़े है, जद ऑटो मिले जा है, नू भी कोनी के ले भाई ऑटो ना मिलती। तो न्यू बता दे, बुड्ढे हाड हो गे, पड़ जाऊंगी कदे न कदे ऑटो में तै, तो तन्नै संगवाणी भारी हो जाऊंगी। हांडी जाइए ओड़े गोड्यां कै पट्टी करदी, अर फेर छोरा बाहर रवै। इब घर की स्कूटी हो, तो ले जा के तू भी ल्यावै सब्जी। अर कदे कदे वाही बात सै, रही मनीषा की बात, या भी तो पार्लर में जा सै, इसनै भी दिहाड़ी कोनी होवेंगी बेटी। तो माँ, स्कूटी ना तो तन्नै चलाणी आवै, ना मन्नै आवै, फेर चलावै कौन गा? ये मनीषा रही। तो मनीषा नै जरूरत है तो थम दुआओ, मैं कित तै 1 लाख रुपए लेकै आऊं? मेरा बाप तो पहले ही दे दे के छिक लिया थमनै, कदे 50, कदे 20, और इब लाख के ऊपर बात आगी के? के बात? घणी बोलण लाग्गी किमे? मैं कहूँ, तेरै बात समझ में कोनी आंदी। तो इसमें गलत क्या कह दिया मनै? इब समझाणी पड़ेगी। माँ, यो के था? न्यूए था। और सुन जे, बोल, फिर बोलेगी? कहूँ बात, कहूँ बात, सुने कोनी तनै, हैं? के बात? प्यार तै समझा ली, सिर पे बिठा ली, हैं? क्या तो कोनी तेरा समझ में आंदी, अकल ठिकाणै सै कोनी। तो मानू ना दो। इसका मतलब नकली हो रही है। बोल, ल्याओगी ना? ल्याओगी ना? माँ। ल्याओगी? मेरे बाप धोरे कोनी बार-बार रखती। ल्याओगी? ल्याओगी? माँ, छोड़ दे, लग गए। बोल, पहले लाख रुपया क्यां पर? मन्ने स्कूटी ल्याणी सै तो ल्याणी सै। अर तेरे बाप के रुपयां तै ल्याणी है। ना खिंडा दूंगी तन्ने बड़े। सुण की? माँ, या रामदारी तो लेके कोनी आवे। ये गैस का डब्बा। लाख रुपये घणे सैं? लाख रुपयां में के सै? के मैं भी ना आंदा। अगर जहाज मंगवा ली तेरा बाप पै? माँ, मन्ने भी शर्म आण लाग गी मेरे बाप तै रुपये मांग-मांग कै नै, तन्ने शर्म कोनी आवे? माँ, रोज-रोज का मारना तो तू मन्ने मार ए दे, पर मैं मेरे बाप तै रुपये कोनी मांगूं। मारूंगी तो तन्ने। माँ। मेरी मान नै, इसने छोड़ दे। तू जान तै मार इसने, अर ऊं भी या चाहवे नू है के आपां जेल में चले जावां। मेरी मान नै माँ, इसने 10 दिन रोटी टुक्का ना दे अर आप्पे ल्याओगी फेर भाज कै नै। 10 दिन के टुकड़े तै इसकै इतना भी फर्क ना पड़ै, थोड़ी सी झड़ेगी और। बोल, ल्याओगी? ल्याओगी? माँ, छोड़ दे। तू क्यूं पागल हो री है माँ? या तो नपटी है, इसके गेल क्यूं नपटी हो तू? एक इसके बाप पर लाख रुपये तो मांगे हैं, के हवेली नाम करवा ली मन्ने? माँ, क्यूं तो तू तेरा दिमाग खराब करण लाग री है, अर क्यूं गेल्ली मेरा करै है? मेरी मानै नै तो इसके गोड़ा लाठी लाके कूण में गेर दे, 10 दिन में इसके दीदे बाहर आओंगे, अर या गुडली-गुडली जाकै आपके बाप धोरै तै लेकै आओगी। ठीक है बेटी, चल परे नै। मार, मार। वो डंडा दे, दे दे मन्ने। माँ, तू पागल है के माँ? जेल में तो जाणा। गोला लाठी तो उसे तै लागेगी। अच्छा, फेर ठीक सै। फेर ठीक सै। बोल। बोल। माँ, माँ, दर्द हो। विक्की, तेरी प्रमोशन का के रहा? तू नू कहवै था अगले महीने होगी। बाबू, कहवैं तो थे, लेटर भी भेज दिया था उन्नै, मेल आ री थी मेरे धोरे। इब तक कोई रिप्लाई ही कोनी आया उनका। अपने आप कर दें, उनकी टेंशन सै आपां तै ज्यादा या। ना, नू हां भाई, बढ़ जाए यार, तो सुथरा काम हो जा यार। या तो सही है बाबू, सीधे 95,000 रुपये होंगे, शांति मिलेगी। के बात है, किस तरां सांसम-सांस हो री है? वो बाबू, बेरा कोनी, रवीना के कोई सासरे तै बोलै थी, नू कहवै थी पड़ोसण हूँ, और उसकी सासू नै उसकै बहुत घणे मारे हैं, और नू कहवै थी फेर उसके बाद एकदम तै आवाज आणी बंद होगी। बाबू, मेरा तो जी बहुत घबरावै है, थम जाके आओ ना। मैं कहूँ था ना बाबू, और आज ना बाबू, सोच ली मन्नै, या तो वा ए रहैगी या मैं रहूंगा बस। मेरी बात सुणो, वो लुगाई लुगाई है और ठीक कोनी हाथ ठाणा मर्द का। अरे तो लुगाई सै तो म्हारी छाती बैठेगी के? कई दिन होगे आराम तै बात करते-करते, छोरी म्हारी है, दुखी उसने करे जा है, के मतलब होया यो? वो तो मन्ने बेरा बेटा, फेर हलीमी तै काम ले। ठीक कह बहू, के बेरा के इल्जाम ला देगी वा? बाबू, एक बात बताऊं, मन्नै नू समझ में ना आई तेरे भीतर किसा दिल सै। बेबे परेशान हो री है, पिटाई उसकी होण लाग री, तम के मतलब एक्शन कोनी लेंदे? फेर लुगाइयां की के कह दे, हाँ, कोई इसा तोड़ काढो नै, सांप भी मर जा अर लाठी भी ना टूटै। सही कहै है बाबू। कै तारीख सै आज? लिकड़ रहा तोड़। बाबू, चालो तम मेरे गैल। हे भगवान, बस वा ठीक-ठाक हो। मेरा तो बहुत मन घबरावै है। गलती तो मेरी ही है, मन्ने वा भेजणी ही नहीं चाहिए थी, उरै ही रख लेती मैं। नू सोचेंगे भाई भाभी नै भारी होगी थी, ज्यां तै बार-बार भेज दे, इतनी दुखी करया पाछे भी। चुप भी कोनी होंदी, दे क्यूकर लाग री है सब ठंड से? मैं नू कहूं चुप हो जा, सांस ना पाड़ै। देख। समझ में ना आंदी शायद। इसकै एक दो और टेक दूं के? या पत्थर की हो री है, इसकै कोन्या दर्द होंदा। भाई। रवीना? चौधरी। बेबे। म्हारी बात कोन्या मानो थे ना? देख लो थारी आख्यां तै, के हाल कर राख्या मेरी बेटी का। दुष्टनी, तन्ने नरक में भी जगह कोनी मिलै। मैं कहूं था बापू, या लुगाई कोनी, नाश है नाश। मौसी, शर्म आवै के तन्ने थोड़ी बहुत? अरे तेरा ऊपर तै नीचे तक भर दिया। तन्ने 50 मांगे 50 दिए मन्ने, तन्ने लाख मांगे लाख दिए, और फेर भी तू ये कुकर्म करण लाग री है। के सुणूं माँ यो? सुणूं? तेरी आंख्यां देख ले सब। वाह, तम तो एकदम उठै पड़े रहा करते आराम तै, अर उरै? विक्की जी, मैं फोन करया करता, रवीना भी किम्मे नहीं बताया करती। अर माँ के कहा करती, ठीक रह है बहू। गलत करया माँ तन्नै। मैंने पीस्यां में कोई कसर राखी थी के? लाख रुपया आ करते, नू के नू दिया करता, उड़ै मैं भूखा रहा करता। कदे 50 मांगे, कदे 20 मांगे। बुलाओ विक्की का, जै विक्की का फोन नहीं आंदा, तो इसने तो मार के गेर देते ताम। कितना इधर लेके जागी, कितने लेके जागी, नू तो बता दे इस दम में। अरे तो मन्ने के बुरा कर दिया? बुरा कर दिया? देख इसका मुंह पर। अरे तो वाही बात सै, गां लेणी करी थी अर गां के पैसे थे, लोगां का अंडा कर दे, डोल उठाई। मन्ने के बुरा करा था भाई, अगर मैं भी ना हो जाएगा। झूठ ना बोलै बेबे। अरे क्यों, मैं झूठ कोनी बोलदी मैं। माँ की बात थमने क्यों सच्ची लगेगी भाई? तो हम कुत्ते पाले पालांगे थारे? तेरा घर तेरे तै चल लेगा, अब म्हारे तै चल लेगा। चौधरी, बेटे नै पीसे जरूर भेजे थे, रस्ता में अटक गए थे। मैं के नाटूं अक कोनी भेजे। तो फिर मेरे तै कह देनी माँ, इनती क्यों कही? तो साहब एक चीज बताओ ना, म्हारा भी बोबा फूक सके थी, म्हारा भी मुंह फूक सके थी कि नू चाहिए रुपये मन्ने। यो बांध के गेरने का कौन सा तरीका सै मौसी? उरे रुपये आओ थे के? बेटा, या स्यामी बोल गई थी और बस बेटा से, किम्मे भी कह, मेरा हाथ उठ गया। किम्मे भी कह? मन्ने किम्मे करवाए, चाहे मारो, चाहे माँ, छोड़ो। यो मेरा फायदा ठा लिया आपने। मैंने आपका बलबूते पे छोड़ी थी। या इतनी मेर करै आपकी, इतनी तारीफ करै फोनां पे, ना, माँ ठीक सै। अर आपने, जल्लाद माँ हो आप, जल्लाद। अरे, मैं तो जल्लाद कैसे हूँ? उस बदलू की बहू का नाश जाइयो। वो आके बोली, "जा तू तेरी बहू ने नू खींच के ले ले, तो न्यू हो जाए।" मैं तो दाऊ बेटी बना के रख्या करती, पूछ ले तेरी रवीना नै, रवी वाह, इसका तो कर दिया नाश, इसका तो उजाड़ दिया। बेटी बना के राख्या करदी। बदलू की बहू का, इसका तो कर दिया होगा। तेरे भी बेटी है। घर बिठा दी, विक्की जी ने सारी बात बता दी बेटी। कोई इसके मारा है, इसके लिए व्यवहार करे, किसा के लागत हमने? चौधरी, थारी गंडासी अर मेरी नाड़, थारी बेटी का गेल्यां जो मन्ने करया। ना जी, घणा ए हो लिया। जो थम सजा दोगे, वो मन्ने मंजूर। हम म्हारी बेटी ने 1 मिनट भी कोन्या छोड़ां आड़े। न्यू ना करो। मैं माफी मांगू जी, और मैं आड़े माँ कोन्या रहूं, मैं लेके चला जाऊंगा इसने। पवन जी, मेरी बात सुनो, मैं लेके जाऊं बेबे ने, और तमने अगर जरूरत हो तो टिकट करा लियो और ले जियो, बात खत्म। मैं लेके जाऊंगा, आड़े कोन्या रहूं। बेटा। हट ले मौसी। एक बार। नफरत होगी तेरे से। एक बार बेटा, एक बार भाई। नाम पे कलंक है, मेरा कोट ना पकड़े। बेटा। रवीना जी। पता है, जब तेरी जा कोए छोरा होता, नाड़ काट के धर देता इब तक। मेरे तै मौका दे, आप आड़े रहवां कोनी, मान लो। तो साहब, मैं तमने कहन लग रहा, तम जब भी जाओ, तमने जरूरत हो, मोस्ट वेलकम है, घर नै आओ, थारा घर सै। पर इस घर में म्हारी छोरी ने कोन्या छोड़ां। विक्की जी, मैं जै लेके जाऊंगा, मैं लेके जाऊं। हाँ, ले जियो, कोई बात कोन्या साहब। थारे परिवार ने समझा लो एक बार। मैं समझा लूंगा जी, मान ले। चलो। रवीना बेटी, एक बार, भीख मांगूं या तेरी माँ। माँ, तन्ने कर दिया घर का नाश। अब छोरी, तू मेरे तै छोटी है। जी तो ऐसा करै, तेरे खींच के थप्पड़ मार दूं। देख लिया तेरे घर का भी नाश, तेरे का उजाड़ दिया तू तेरा। भाई, गलती मेरी कोनी। मैं माँ की बातां में आगी थी, अर जिब अपना घर में बैठ गई। के बातां में आगी बेबे? तू बाळक रह री है? ब्याह दी, ठ्याह दी। मेरे धोरै बटेऊ का फोन आ लिया। के कह, के बोली बटेऊ ती? आई माँ, माँ कोनी तू डाकण है। देख लिए, मैं तो घर छोड़ के जाऊं हूँ, रह ले। मैं मेरा फर्ज कोनी भूलूं, मैं मेरी आधी तनख्वाह दूंगा, लेकिन मन्नै भूल जिए माँ, यो बेटा तेरा नहीं आज तै। मन्ने भी छोड़ा करना फिर। मार के के करूंगी? माँ, मेरे तै माफी ना मांगे, उस तै मांग माफी, जिसने तेरी दिन रात सेवा करी है। अरे माँ, मानिए तू। मेरे तै बहुत बड़ी गलती होगी। माँ, यो घर तन्ने ही मुबारक, मैं चाल्या। आजा बेबे, छोड़ दूंगा तन्ने तेरे घरां। रह लेण दे ने। ना, मनीषा, पवन बेटा, एक बार तेरी माँ की तरफ देख ले बेटा, कदे भी गलती कोनी होण दूं। मेरी बहू, मैं हाथां पर रखूंगी।